Angin Raden Sekarali ninget ring putrane. Ya, duk ring dina. Milane mangke sira maka dini ratu ninget. Nani ninget anak, sapa maka dayane. Ya, drupune maka uli katemu lawan Atmaja Manira. Angin kalingane maka ya kineriya dadi ratu. Dadi ratu nura kakirangan daya. Duh, kalane lungguh. Raja ya nonda paula. Sareng lawan ya Anjasmara. Sama lega sanding sumanding. Tatkaning raja dapati Lodra Biru lan Jenarbang. Makia Raden Sekarali. Puncak gerbang Surya Dagu. Ya kaluluran kedapati. Yen tangis sindi sebab, saling tangis sindi. Ya papilih sekatun prada-prada mungkul. Ya mungkul. Rama makia ambeki. Ya, tatkala nidan. Nidra kamati-mati paridan. Meniriki. Ya, antum. Jema. Makia ni. Alas kana jema. Katon nida kata. Angin anerani. Iku rare. Siji lanang. Amun mangkana sapa yukya? Onang ulakna iku te maka kang kurang ran. Amun mangkana lian diri ya pepade iki kena kabanda. Ya lu makia Lodra Biru lan Jenarbang. Tawak iya nika akune. Iya bener. Amun mangkana sumet iya. Lodra Biru lan Jenarbang. Adia iya iki ngarsa manira. Uwang. Ana paran pangatika iya nika. Tawak iya nika jatine jumetan. Angin anerari. Ring alas kana jembar. Alas iku ana wisma. Wisma kathah mingga. Ya, winastan iku puluh mingga. Iku ana rari si. Si huga ulatna. Mangkane aja katemu lawan manja. Ya, sapangatika piandika. Amba suang hukum mangkane. Sareng maka lawan saudara. Ya, sapangatika dia. Amba ki ali dabi. Becik sama dia kini dah. Dia makia Raja Napati Lodra Biru lan Jenarbang. Rama damak. Ikan bubar, maka bubar. Duh. Kalane makia. Ya, Raden Sekarali. Anak kuning pembagi. Bunga amula tirani. Di tengah pengalas kata juga. Tangkap makia amula tukang bilang busana. Angin usamu sisa mata. Kunindak. Ya, maka nuju di alas kata juga. Ya, ini saja. Ayo, Gatot Haji Menuk nana. Duduk, no. Boleh. Jarahan, ya Raja Sindarala. Apa yang jarahan? Ya nama ingan tu, Atmajana. Sinambat ya Kencanawati. Ubayani tu kerjanya. Dina buat jarahan, nggone makia apa-apa. Iki lama murah darah berapa. Raja Sindarala tatkala nilungguh. Lan pembanding, sinambat Raja Napati Pinter Jagat, maka sekali. Pinter Jagat. Nura aku lan kala gusti. Tukala nilungguh. Lungguh. Jadi mama tu, dia mami dia. Puncak gerbang. Dia kena menantu dengan bergala. Dia jauh juga nak kena. Patih andalan doang tu. Dia patih dah kita jaga. Awak tadi kan bergala, jadi bergala. Jadi, makia mulia, dia tamat. Amun putrani, tukar kita upaya di suang, amba mari negeri jarahan, dikai nama. Allah. Dia ipaki Pinter Jagat, jadi Pinter Jagat. Apa mani lagi, nora lian, jadi ya, saja ni budaya mah. Bola kada gusti ni dia Kencanawati. Sareng lawan Raden Badiwana. Badiwana tu kerjanya suang. Ingat keluar. Rencana kata. Nggone makia apa-apa. Tekan lama teman. Ikut cerita dia. Namanya parah. Bina. Bener. Ada pangan tiga kali. Menawi anda silakan. Amun mangkana becisnya kita. Ya, kini kita. Parang kala demikian. Ya bener. Amun mangkane aku tinggal berpindah. Saja. Ya dapat. Dia patih sakti kuat manusia. Terjaga suara. Kuat sakti dia aja. Pinter Jagat. Winang sida di ulu Raja Kartasmara tatkala dilunggu sareng lan jin hijau lan jin kuning. Ya, sareng lan atmajani. Ya, makia, makia Raden. Ya, makia iku sampun maka putrani. Makia durung winastanan. Ya, tatkala dilunggu, maka dilunggu. Tuan, tuan. Cai, tuan mana? Bidang. Mana? Udah dengan bertahun-tahun dia beli. Bertahun-tahun. Raja Cinderella, Ratu Negeri Pulo Indah, Raja Kartasmara, apa nur hija tuas nerani. Jin hijau lan jin kuning. Apan iki putra manira mus agung. Durung ana wastani. Yen katemu lawan jelema, lan jin, sapa ujar awal, yen tinakonan wastani. Sini, maka jadi, amun mangkane awak, yen bisa wastani. Paranen ngake pusat, ya. Amun mangkane, cuma dia ini, karena dengan sama, dia bernama kuat. Sini, karena mati. Ya, karani ingakonan ring arsa kita durung ana wastani. Ya, atuku kadi ati kapian ika. Yen katemu lan jin, lan jelema. Tinakon wastani, durung uruh dari awal. Ya bener, satuhuni mangkane. Dawa kuasanen kami. Amun kita iki winastanan Raden Sandrali mangkane. Sandrali. Ya. Sandrali. Ya, anda takut warna haknya. Ya bener. Amun mangkane tuh. Ya. Yang kaping do nih. Sira durung uruh. Mangke polah aprang lawan jin lan jelema. Durung uruh. Ya tuhu, durung uruh. Ya suanggup sira inguruk ing mami. Ya amba suanggup. Tabek guruk ena kami. Mung mangkane tahu sakena. Sagagaman. Sadinani mangke aprang anggadu gada. Kakalih, ya anggadu curiga. Katiga, anggadu sela lan daru. Suanggup, ya amba suanggup. Mung mangkane ya. Dia mangke rasukakena. Dan dia mangke Raden Sandrali aprang mangke lawan ramani. Ya inguruk. Apan musta mangke salaga. Mangke rama. Ini mangke sinalika. Dapat makia, ya, suku kena manja. Iki tah makia putra selanjutnya. Iwo aprang. Ya, iya, daik manusia kerja. Ya, bener. Apa itu suku? Ya, usaha. Makia, ya. Jadi suku tak kena punya. Ya. Ya, mus dewasa putra manira. Sinali maka jadi senjatani. Amet kang punang pedang. Ya, bener. Amba semua dia maka. Ya, maka dia amet kang punang pedang. Amet raja, maka, ya, Kartasmara. Semua dia mangkana juga. Amet maka kang punang pedang. Ya, sama aprang. Kita kan, ya, bersama aja. Ya, duduk ke atas. Ya. Maaf, ya, Pak, ya. Maaf, ya, cukup, cukup. Ya. Makia mus dewasa putra manira. Ya, aprang anggadu gada, anggadu pedang. Apan kita mus dewasa. Ya, mari sapa wastani? Amin iki siji durung. Durung. Ya sapa wi? Maka durung winuruk. Apan iki anggadu, ya, sela lantan. Ya dawek. Makia amba iki suanggup. Ya saya dia. Makia semua dia. Aprang makia anggadu sela. Lan anggadu. Makia. Ya, makia. Aprang makia. Makia kita dia salah. Lama dapat dengan dijajahnya. Ini maka ya kita gagaman kamu. Ya, kita mana? Itu saya ada. Ya. Bukan juga. Jauh. Hari ini kita ya, dura budak ini. Ya, maka bukan orang. Iki make ratu paran, aprang lawan bocah. Ya, anggadu sela make agung. Pasti lupa. Paran dosani. Iki make nuru memanggil. Kadia mingkini. Ratu tua aprang lawan bocah. Iki make paran kang. Iku margane maniu pangubahan. Terakhir hati cinta. Ya, mungkin terakhir. Apa? Iki paran karan mangkini. Aprang lawan bocah, sapa dosani? Ya. Kita iki praja tan Betara. Ya, ingaken nyuruh perang. Dudu perang, dudu perang. Dudu perang karan sama tumpes-tumpes. Ya, ami iki putra mani. Ya, sinambat Raden Santriali. Sekarang Raden Santriali. Iki Raden Santriali duru wuruh. Pola ke kaprah, angadu gada, angadu curiga. Iku karani iuruh. Ya, iki putra ulih amu umpu. Sinerah maka dini ibune. Ya, iku maka karani mangkana, sapa ibune? Iki ta maka rani. Amin ujar ibune tu kering Cina. Ya, Kraton Kusuma saking Jerahan. Saking Jerahan, nama? Ya, kerja lewat. Putrane iku rari, iki maka putrane. Waduh. Ingat iki sapa maka? Wastani. Amin mania iki sinambat Raja Kartasmara. Ripulu ninda. Ratu ngeji mak. Amu mangkana nedasih neda pitulung. Mak neda pitulung. Iki mak putu mania. Sinambat Raden Santriali. Ya, mania iki saking Jarahan. Pembantu ni Raja Sindarana. Sinambat Pinter Jagat kami. Ya, Pinter Jagat. Dia cuma mangkana. Ya, inangken putu. Aja binatang, aja binatang. Dua suka. Angasung sira binatang. Yen kantu, enjang lah dia kini. Yen arep gawanen. Amung sadi nani make aja binatang. Nurut binasung sih mak. Ya, amu mangkana suma dia tumu. Ya, inap pakai nisman. Pangeran. Sekarang pakai Santriali. Jangan bagia makia putu. Kataku maka masih makia putu. Apa dikit? Ya, ami makia sinambat Pinter Jagat. Angin bener, kaja atika, atika. Ambil ke dulu guru, makai dulu guru. Ya, tuku sila dulu guru, makai. Ya, mesti sarung. Makai tunggu. Ya, di sini ku balik. Ya, makia ring. Ya, makia kiwan ni makia. Ya, mak, raban ni makia siap boleh lugu. Tu, kalau ni lega, Pinter Jagat. Ani, tanding sumanding. Makia lawan. Berapa berapa ini? Iya, dok, lilar pati liwat, suka liwat. Iya, nah. Game ko, game ijo. Itu lima menit ya. Kita, rakyat apa ki, Lodra Biru aja darba. Ya, kaluta-luta. Di hulu mak ya. Wisma. Ya, akeh sini. Hingga. Iku mak ya, wisata. Ulu bila. Cuma dok tindakan. Ya, benar. Mugani kama tadi pinura ayu misalnya di batang sini. Dawak dari mana? Atu ya kami kiri orang dawak dari mana? Raja makia ya Kartasmara. Awas pangrungu. Ujar makia iki tetamu wong uprata. Kartasmara. Oh, iya. Kata iki. Tetapi hanya dia dah bersitu makia. Sarang makia lawan mania. Ya benar. Kadia pakai sikatnya dia. Adia dia makan dia. Lega maksa tetamu ni. Ya, sanding semuanya. Betul. Raja Kartasmara kakia wastan. Baya iki tetamu saking. Maka saking. Lan paran wastani lan sapa guma suagati karyan. Iku margane tan bedah meneking karsa. Arsa antani. Tetamu hanya. Baya sapa wastani lan di negarane lan sapa pakai guma suagati. Karyani sira pedak di pedak iun. Kerajaan Patih Lodra Biru, dia gantung diri sabda. Nadalur gaka, maka dalur gaka. Ambil ki terakhir pembadi. Ya, pembadi ni sinambat Raden Sekarang. Ambil sinambat Kerajaan Patih Lodra Biru Raden Arba. Ya, pembadi ni Raden Sekarang ni. Ya, benar. Karyane sini saparan. Ana paran karyane. Berapa karyane sini? Amin karyane kami ki. Inen kara gusti tambah. Andulu warnani bocah. Wastane ana bocah karyane. Ya, bocah iki. Arep dulu kara gusti. Raja, ya, Raja Sekarang. Iku karyane kamu bedak. Ya. Sekarang. Amung mangkana kujari. Anggawa Sekarang. Nora pinasu, kedua pinasu. Angin kalingani, iki anda berapa? Pembantu saking Jarahan, sinambat Pinter Jagat. Anak binawa. Nora pinasu, kedua pinasu. Nora, anu, maka putra panjang. Ya, siapa? Wong seluruh. Ya, ya, sudah makan. Ya, sudah Pinter Jagat. Amu Pinter Jagat. Nora uti kapra. Rupa ni ulih. Ya, kara gusti bang, makia ambil. Ini pun bukan. Kita bang ke kabunaran. Dia sudah makan, ya. Nora nanda makia. Mania nora suka. Amu liar di jalan. Ya, Raden. Gerak kena bati Pinter Jagat. Nora nanda. Nora arep. Diulu maka bina. Ya sudah Pinter Jagat, amu dulu maula. Adunan kama kapra. Lawan Pinter Jagat. Lagi anak pakai Pinter Jagat. Agian. Yo, ini terima parah. Cuma dia pedang kena Raja Kartasmara. Ya, tak luka kau makia. Apa saja, ada rasa lawan iki. Tetamu kian itu. Ya, betul. Ada rasa, ada rasa. Ya, sila iki. Ya, tetamu saking di sini. Ya, iki tetamu saking bidak sekar. Tetamu ni mak ya. Ya, pembadi ni lah. Kara gusti ni ngurus sinambat Raden Sekarang. Iku maka karya, berapa? Anggawa kiki bocah. Ujar dia maka, iki, ya, Pinter Jagat, pinter. Yang di Pinter Jagat, durar. Ami tidak dimaksud dulu juga. Makanya artikan. Ya, iki apa? Aja Ini mati nih di Pinter Jagat. Kamu arep apa? Ini siapa yang mati nanti? Ini selesai. Mani iki nuruti. Aprang malawan sia iki sareng kali. Aja ngucap ka dia mangkana. Paksa lancang sira pribadi. Aprang sumusuh lan wong kali. Dia sudah pribadi. Abdi terabaknya. Ini sama gini sira aprang. Begitu dia pakai ambil dia kabur aja. Makanya saya aja. Jadi, ya. Ya, dia mati. Nanti ya, si mati nanti dia. Nanti ya, si mati. Sampai dia mati ini. Apa dia mati lawan? Oh. Pinter Jagat. Kakak papak sumangga. Arep aprang lawan Yunus. Ya, ya, sudah kita wakil saja. Itu dari mana? Ya, pura apa? Gagal tidak ada. Nur tua mah. Ada di depan. Ada duduknya. Jangan mundur maka dia kena mati dulu. Ya. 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 Rame baru lagi. Rame apa sih senjata? Ya. Aku kita yang kutuk. Ya. Rame apa sih? Masalah ini. Ada lagi saja. Ya, tuh. Ada apa tuh? Iya, kita pakai. Ada tuh. Ada tuh. Ya, kenapa? Apa sih? Kenapa? Murah juga. Ya. Ari takdir yang sesungguh. Benar bang, maka akan makin bulu. Gagah ni Pinter Jagat. Dia kini balik bulu ni makin keras kena pasti sinar, Pak. Ada, ada. Apa? Iya, tidak ada. Pinter Jagat. Tuku sia perwira makin. Ya, perwira makin. Jadi nani makin pecik. Saya ke. Dua ni ambillah, saudara. Kali saya nani makin sama arerena. Karena kita layu ni, saudara ni. Ya, pecik kawan, nani makin kawan. Mau enjang, menggiling gol panggil. Cuma dia pindah ke kada Gusti Manira Raden sekarang. Pecik pakan. Pakan kada Gusti. Mangkane kamjek rata. Ya, tan wang dek. Plat, plat, dia apa kembar. Ya, cuma dia makin. Makin, dia pindah ke mangkuk. Dan dia sesapan, dia, Iya, dia nonton daku bareng keliling. Bisa datang. Apa saudara Musa? Aprang lawan Pinter Jagat. Jadi makin murah kabela di lingkup pinggir. Makin manira makin dadi bela ni. Apa ya ini? Antus na bela kaya murah wang di makin. Ya. Makin. Akhirnya makin. Nora hendak pindah ke mana? Pindah ke mana saudara? Apa? Ke mana? Nora sekarang.